ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला बचन बसी ङा खबा मुला। तर ङा चा, ङाला बचन आहिन, परमेश्‍वरला बचन। हालेलुया। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे ह्राङनीदा तिगै उत्साह पिन्‍बा लागिरी ङाइ तयार तबान मुला। ह्राङनी, य्‍हाङ भेनन ढिक्‍सी तिनीला छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचनगदे सन्‍गे य्‍हाङ जति जना मुला, य्‍हाङला प्रत्यक्ष जोडब तस्‍युबा, ओह्राङसेन य्‍हाङला अनलाइनग्‍यामसे च्‍यास्‍युबा भेनदन स्वागत मुला। विशेष लसी ह्राङनी भेनदन प्रभुसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। तला य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङसे आराधना मैको लसी जिन्‍मुला। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङसे थीसी जिन्‍मुला। हालेलुया। य्‍हाङ भेनन ताङ्सी य्‍हाङला सत्य परमेश्‍वर आबादा, छोन्‍बो परमेश्‍वरदा य्‍हाङला सेमहेन्‍से य्‍हाङसे मैको लबारी य्‍हाङ तयार तबा मुला। हालेलुया। साँच्‍चिन तिनीला छोन्‍बो बचनगदे बसी ङा ह्राङनीला गुङरी खबा मुला। य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्‍वरला बचन है, तिनी लुका 10 अध्यायला 38 हेन्‍से 42 पदग्‍याम ङाइ तिगै ताम ङाइ तिगै पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। विशेष लसी ङाला लागिरी तोःबा, एकदम आवश्यकता, ङाला लागिरी तोःबा स्‍हे चा गिजे खेन मुला। हालेलुया। जम्‍मासे य्‍हाङसे गोदोबा ताम चा तिल्‍मन भिसम तिनी ङाला लागिरी तोःबा ताम चा गिक जेन मुला। हालेलुया। थे तामला बारेर तिनी य्‍हाङसे ताम चर्चा लसेल मुला। तला चु धुइरी ङाइ ह्राङनीदा, दाते य्‍हाङला चु अनलाइनग्‍याम च्‍यास्‍युबा ल्‍हानान म्‍हिगदे च्‍यास्‍यु मुला। य्‍हाङदा प्रत्यक्ष जुम सेवारी ल्‍हाना जोडब तबारे, तर अनलाइनग्‍यामसे ल्‍हानान म्‍हिगदे च्‍याबा लमा ङाइ ह्राङनीदा परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन लुका 10 अध्यायला 38 हेन्‍से 42 पदधोना य्‍हाङला चुरी ङाइ नेपालीग्‍यामसेन पाङ्ला। हालेलुया। मेरो लागि आवश्यकता एउटै कुरा छ। हालेलुया। यो विषयमा आज म बोल्न गइरहेको छु। म पहिले तामाङबाट, के रे, नेपाली भाषाबाट नै म सरसर्ती पढ्न चाहन्छु। हालेलुया। यो हाम्रो यो वचन हरेक ठाउँमा धेरै मानिसले सुनिरहनुभएको छ। आज यो तामाङ जातिलाई मात्र नभइकन यो परमेश्वरको जिउँदो वचन चाहिँ संसारमा भएको हरेक जातजातका मानिसहरू, जातिहरूको लागि हो, हरेक प्रत्येकको लागि हो। आज तपाईँ र मैले बुझ्नुपरेको चाहिँ यो हो। आज म नेपालीबाट पहिले सरसर्ती पढ्न चाहन्छु। यहाँ एउटा खण्डमा प्रभु येशू ख्रीष्टले है, एउटा सुसमाचार सुनाउँदै जाँदाखेरि एउटा दिदीबहिनीको घरमा पुग्छ। अनि त्यो ठाउँमा येशू ख्रीष्टलाई चाहिँ ती दिदीबहिनीहरूलाई स्वागत गर्ने क्रममा है, यहाँ हामी देख्न सक्छौँ। 38 मा म सरसर्ती पढ्न चाहन्छु। उहाँहरू जाँदै गर्नुहुँदा उहाँ कुनै एउटा गाउँमा पस्नुभयो र मार्था नाउँ भएकी एउटी स्त्रीले उहाँलाई आफ्नो घरमा स्वागत गरे। मरियम नाउँ भएकी तिनकी एउटी बहिनी थिइन्। तिनी येशूको पाउनेर बसेर उहाँको वचन सुन्थिन्। हालेलुया। 40 पद, तर मार्था सेवा सत्कारको धेरै काममा अल्झिएकी थिइन्। तिनले येशूकहाँ आएर भनिन्, "प्रभुज्यू, मेरी बहिनीले सेवा सत्कारको काममा मलाई एक्लै पारेकी छिन्। तपाईँ वास्ता राख्नुहुन्न? त्यसलाई भनिदिनुहोस् र त्यसले मलाई सघाओस्।" तर येशूले जवाफ दिएर तिनलाई भन्नुभयो, "मार्था, हे मार्था, तिमी धेरै कुराको विषयमा चिन्तित गर्छ्यौ र व्याकुल हुन्छ्यौ, तर आवश्यकता एउटै कुराको छ, त्यही असल कुरा मरियमले छानेको छे, जो तिनीबाट खोसिने छैन।" हालेलुया। हालेलुया। चुरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट ह्राङला सुसमाचार स्वर्गला राज्‍यला घोषणा लबान फेप्‍बा धुइरी यागर गिक नाम्‍सारी दोला। थे नाम्‍सारी मरियमदेन मार्था भिबा नाना आङा चिबा मुबा। जब येशू ख्रीष्‍ट प्रभु थेन्‍ना दिमरी धोखमा, अनि येशू ख्रीष्‍टदा चा हाइरङ्बा स्‍हे क्‍योङ्‌गे तिग लइ भिसी है, एकदम नाका थापा है, धरी चौबट्टा लजी के, एकदम स्वागत लबारी है। कोइसे देख्यार अब डिउमाइनी तला है। येशू ख्रीष्‍टदा हाइरङ्‌ले स्वागत लइ, येशू ख्रीष्‍टदा हाइरङ्‌ले स्‍हे क्‍योङ्‌गे भिबा तामरी व्यस्त, अस्तव्यस्त थेरी है, थे अब जमा धुइरी विशेष लसी डोन्‍बोगदे क्‍योङ्‍बा धुइरी य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला इस्राएलगदेला संस्कार अनुसार है, म्‍हे बहरगदे थासी, भेडाला है, ग्‍युगदे थासी स्‍या दाइबा, गेङ ख्राङ्बा, भ्रा स्‍याङ्सी गेङ तयार लबा चु तामरी व्यस्त, व्यस्त तजी थेरी मार्था भिबा, जुन मरियम भिबा नाना, नाना गिक मुबा। अनि थेरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा क्‍योङ्‍बा लागिरी मार्था चा, मरियमला नाना मार्था चा हरेक तामरी अल्झब तसी है, कहिले त्याला सम त्या तबा थे गिकसे भ्याब आतरी, "ओ आबा, ङाला चु प्रभुदा फोख्रेन्‍नी दारे, ङाला प्रभुदा हाइरङ लसी क्‍योङ्‌गे दिमरी।" थे चा शरीरला तामरी चा व्यस्त, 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 व्यस्त तजी तुनी। अनि जब थेसे गे लबान निमा गे भ्याब आतनी सिगो। गे प्रभु येशूदा योना भन्दा योना थे गेङगदे कानखुगदे तयार लबारी आखम्‍बाइ लमा, अनि प्रभु येशू मुबा ग्‍लारी निसी थे पाङ्ला, "ए गुरु, ङाला आङासे ङादा गे लबारी ह्रो आलनी। तिग्‍दा ह्राङसे बङ्सी आपिन्‍बा? तिरेम बङ्‍गो चुदा, ङादा चुरी क्‍युइ तेबारी ह्रो लगै, ङादा गेङ ह्राङबारी ह्रो लगै, ङादा स्‍या दैबारी ह्रो लगै। चुरी मे सिजी, दाते लमा ग्‍यासगदे है, चुलोगदे आर तल थेतुइनी, हैन? कुथापरी मे सिजी, लोले सिङ बाबारी ङादा ह्रो लबारी आखनी। बङ्सी पिन्‍गो ङाला चु आङादा। चु बुद्धि आरेबा। ङादा ह्रो आलबा त एसे ह्राङसे तिग्‍दा बङ्सी आपिन्‍बा प्रभु? तपाईँले त्यसलाई भनिदिनुहोस्। ह्राङसे बङ्मिन्‍गो, थेदा पाङ्मिन्‍गो, सुङ्मिन्‍गो। ङादा ह्रो लगै, मलाई सघाउन, ङादा ह्रो लगै भिसी तिर पाङ्‍बा मुला। अनि प्रभु येशूसे तिग सुङ्जी जुनी? "लौ, लौ, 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 छिटो लसी स्‍या दासी बगौ, ङादा फोक्रेन्‍सी गेङ योन लसी बगौ, लु निउ, है मरियम गेङ सोइ बगौ, एला नानादा ह्रो लौ" भिसी येशूसे सुङ्जी जुनी। चुरी 41 पदरी सुङ्बान मुला। तर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुह्रङ् भिसी जोहाब लजी, "मार्था, मार्था, ए ल्‍हानान तामरी चिन्‍दा फिक्री लमुला, ल्‍हानान तामरी दुख ङ्‌हम्‍सी चिमुला। तर य्‍हाङदा एदा तोःबा स्‍हे चा गिकखेन मुला। एउटै कुरा छ, जुन असल ताम, जुन ज्‍यबा ताम मुला, थे ताम चा एला आङा मरियमसे म्‍हाइबा मुला, थेग्‍यामसे थे ब्‍यान्‍सेला आरे।" हालेलुया। बडो गजबला ताम सिगो चुरी। तिनी चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ म्‍हिलुइगदे य्‍हाङला शरीरला लागिरी, शरीरला लागिरी सोल्‍बा, छ्‌योइबा, है, थुङ्बा, अझ ङ्‌योइतोःबा, है, थे तामरी व्यस्त, व्यस्त, गेरी व्यस्त, है, चु गे आचिन्‍जी, थे गे आचिन्‍जी, क्‍युइ आरे चुरी, है, चुर्सी मे आरे, चुर्सी सिङ आरे, चु तामरी तिनी कोल्‍सी चिमुला म्‍हिगदे। दातेला सन्दर्भर पाङ्‌तोःमा चा, है, ल्‍हानान तामरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बा भन्‍दा संसारला तामरी, संसारला गेरी, कान आरे, खु आरे, स्‍या आरे, है, नागा आरे, म्‍ला आरे, सुन आरे, तिग चबा, तिग लबा, परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बाला छटा हप्‍ताला प्रत्येक हप्‍तारी सातौं दिननी 2 घण्‍टा वचन ङ्‌यान्‍बारी सुद्धा एकदम फुर्सद आरे य्‍हाङदा। फुर्सद आरे। कति विश्‍वासीगदे पाङ्‌बान मुला कि शनिबार तिलदा चर्चरी आहाजी भिसम फुर्सदै मिल्दा र कपडा धुँदै समय सकियो, त्यही भएर नआएको। कति सजिलो जुगो, होइन? क्‍वान ख्रुबारी व्यस्त, क्‍युइ आरेबाला व्यस्त। तर येशू ख्रीष्‍टसे चा सुङ्बान मुला चुरी, ताम चा गिकखेन मुला, जुन ताम चा एला आङा मरियमसे म्‍हाइबान मुला, थे ताम चा दारेम थेग्‍याम ब्‍यान्‍सेला आरे। हालेलुया। हालेलुया। य्‍हाङदा तोःबा ताम चा गिकखेन हिन्‍ना। थे ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, तिनी ङाइ ह्राङनीदा पाङ्ला। य्‍हाङदा तोःबा आवश्यकता चिज, य्‍हाङदा तोःबा चिन्‍दा फिक्री लतोःबा ताम, खाँचो तबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन, प्रभु येशू ख्रीष्‍टन वचन मुबा। प्रभु येशू ख्रीष्‍टन य्‍हाङला जीवन मुबा। येशूला वचन ङ्‌यान्‍बा, येशूदेन छ्‌याम भ्रबा, येशूला मुइको लबा, येशूला आराधना लबा चा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन ताम हिन्‍ना। हालेलुया। जब ह्राङसे येशू ख्रीष्‍टदा विश्‍वास लला, जब ह्राङसे येशू ख्रीष्‍टदा ह्राङला सेमहेन्‍से विश्‍वास लसी ह्राङला जीवन चा परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुला, प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे स्‍वर्गला राज्‍य लागिरी पक्‍का लला नि, थे ताम हालैसे ब्यान्‍बारी हम्‍सेला आरे, मङमुङसे ब्यान्‍बारी हम्‍सेला आरे, य्‍हाङला संसारला योगदेसे ब्यान्‍बारी हम्‍सेला आरे, थे ताम चा एदेन छ्‌याम, ङादेन छ्‌याम प्रभु येशूला सम्‍बन्‍धला ताम हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचनसे पाङ्बा चा ताम चुइन हिन। थेतबाला परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन, भजनसंग्रहला किताब 1 अध्यायरी च्‍याजी भिसम परमेश्‍वरला बचनरी चुह्रङ् लसी भ्रिबान मुला, "धन्य हो त्यो मानिस जो दुष्टहरूको सल्लाहमा हिँड्दैन, जो पापीहरूको मार्गमा खडा हुँदैन, अनि गिल्ला गर्नेहरूको सङ्गतमा बस्दैन।" हालेलुया। तर परमप्रभुको व्यवस्थामा नै त्यो खुसी रहन्छ। त्यसले दिन रात उहाँकै व्यवस्था मनन गर्छ। हालेलुया। य्‍हाङदा तोःबा ताम चा चुचोन हिन्‍ना, परमेश्‍वरला बचन, परमेश्‍वरला बचनरी दिन रात मनन लतोःबा, दिन रात ताङ्तोःबा, परमेश्‍वरला बचन अन्‍सार य्‍हाङ भ्रतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङदा तोःबा नम्‍बर 1 य्‍हाङसे चिन्‍दा फिक्री लतोःबा ताम चा चु हिन्‍ना, तिनी ङाइ प्रभुला बचन ङाइ ङ्‌यान्‍जी कि आङ्‌यान्‍नी? ङाला जीवन बचन अन्‍सार मुला कि आरे? चु तामरी चा य्‍हाङ बढी चिन्‍दा लतोःबा हिन्‍ना। है, चु थे आरे, थे आरे, आमा, संसारला जम्‍मान चिन्‍दा फिक्री बोझसे लमा य्‍हाङ कमजोर तसी निबा मुला तिनी सिगो। तर य्‍हाङसे म्‍हाइतोःबा ताम चा, चु ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना, बचननोन येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना, येशू ख्रीष्‍टदा म्‍हाइतोःबा य्‍हाङसे। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टदा जब म्‍हाइला नि, तब य्‍हाङला जीवनरी जम्‍मान समस्याग्‍याम छुटकारा याङ्ला। चुरी परमेश्‍वरला बचनरी पाङ्बा भजनसंग्रहला 1 ला 2 री परमप्रभुको व्यवस्था, परमेश्‍वरला ठिमरी, स्वर्गला राज्‍यला व्यवस्थारी थेमी ताङ्ला। हालेलुया। थेसे दिन मुन्‍नोन परमेश्‍वरला व्यवस्था, परमेश्‍वरला बचनदा मनन लला भिबा चा ढान्‍सी चिला। हालेलुया। मनन लबा भिबा चा तिग भिमल बाली मनन गर्छ। प्रभु येशू ख्रीष्‍टको व्यवस्था, येशू ख्रीष्‍टको राज्‍यलाई मनन गर्न चाहिँ सेम न्‍हङरी ढान्‍सी चिबा। हालेलुया। य्‍हाङ मेरगै, सिमगै, रेगै, गे लगै, सोलगै, छ्‌योइगै, त तिग तामन लगै य्‍हाङसे प्रभुला बचनदा मनन लतोःबा, परमेश्‍वरला बचनदा सेम न्‍हङरी थान्‍तोःबा, परमेश्‍वरला बचनदा सेम न्‍हङरी ढान्‍तोःबा। हालेलुया। तिनी य्‍हाङसे विचार लइ, य्‍हाङसे तिजे तिग तामला लागिर चिन्‍दा फिक्री लैसी मुला? हब्‍बा ताम चा मनन लडी मुला तिनी य्‍हाङसे? ओ, ङाला चुरी पैसा आरे, चुरी स्कुलरी कोलकाला फी फाबारी हम्बा आरे। ओ, घर दिमभाडा फाबारी हम्बा आरे। ग्‍यास भेजी, लौ चुगुइ भेजी। हालेलुया। है, य्‍हाङ चु चबा थुङ्बा आरेबा तामरी चुर्सी थेगा आरे, चु आरे, थे आरे ताम चा दिन मुन य्‍हाङसे डान्‍सी चिमुला सिगो। चु चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन मनन लतोःबाला सट्टा, परमेश्‍वरला बचनदा डान्‍बाला सट्टा, तिनी य्‍हाङला जीवनरी य्‍हाङसे चा य्‍हाङला रोगदा डान्‍डिब तमुला, य्‍हाङला खाँचोदा डान्‍डिब तमुला, य्‍हाङला आवश्यकतादा डान्‍सी चिब तमुला। चु तामदा चा य्‍हाङसे भ्‍याङ्‍तोःबा तार येशूला मिनरी। हालेलुया। य्‍हाङसे डान्‍तोःबा चा प्रभुला बचन, य्‍हाङसे डान्‍तोःबा चा येशूला बचन हिन्‍ना। हालेलुया। येशूला बचन जब ढन्‍ना, जब येशूला बचनदा य्‍हाङ सेम न्‍हङरी थान्‍ना, तब य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला शक्तिशाली गे तला। थेह्रङ्बा म्‍हि चा हैराङ तला म्‍हि मलबारी भजन संग्रह 1ला 3री सुङ्बान मुला, त्यो खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुन्छ, जसले आफ्नो ऋतुमा फल दिन्छ, अनि त्यसको पात कहिले ओइलाउँदैन। त्यसले जे पनि गर्छ, त्यसमा त्यो सफल हुन्छ। हालेलुया। जब य्‍हाङसे य्‍हाङला परमेश्‍वरला बचनदा य्‍हाङ सिम्‍बा धुइरी, य्‍हाङ भ्रबा धुइरी, य्‍हाङ गे लबा धुइरी, य्‍हाङसे वाइ गोबा धुइरी, य्‍हाङसे अर्गुदेन छ्‌याम संगत लबा धुइरी जब परमेश्‍वरला बचनदा मनन लला, परमेश्‍वरला बचनदा ढन्‍ना, परमेश्‍वरला बचनदा खेन्‍ना, परमेश्‍वरला बचनदा य्‍हाङला सेम न्‍हङरी थान्‍ना नि, थेह्रङ्बा म्‍हि चा स्‍योङला कुनीरी सूबा दोङ ह्रङ्‌बान हिन्‍ना रो। हालेलुया। खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै, नदी स्‍योङला नदीला कुनीरी सूबा दोङ ह्रङ्‌बान तला। थे दोङसे चा ह्राङला समयरी फल रोबारी थे चुकबादा। हालेलुया। हालेलुया। अनि थेला बागदे है, पातहरू भनेको छ। थेला बागदे चा रेसी आनी, स्याङ्सी आनी, सिसी आनी। अनि त्यसले जे पनि गर्छ, त्यो सफल हुन्छ। हालेलुया। जुन म्‍हि परमेश्‍वरला बचनरी सोला, जुन म्‍हि परमेश्‍वरला बचन मनन लला, थे म्‍हि चा स्‍योङला कुनीरी सूबा दोङ ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचनरी सुसमाचार यूहन्नाला किताबरी प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सुङ्मुला, जीवनको पानी, जीवन दिने मूल चाहिँ मै हो। हालेलुया। अनि येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम य्‍हाङला जीवन जब सुला नि, तब य्‍हाङला जीवनरी समयरी रो रोसेल मुला। हालेलुया। अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सुङ्बान मुला, यूहन्ना 15ला अनि 1, 2, 3, 4, 5, 7 तोनारी, असल अङ्गुरला दोङ ङानोन हिन्‍ना, एनीगदे चा हाँगागदे हिन्‍ना। अनि ङाला स्‍वर्गला आबा चा किसान मुला। स्‍वर्गला आबासे क्‍वाबा, क्‍युइ युबा, स्याहार लबा गे लला, एनीगदे चा फल रोगो। हालेलुया। चुरी पाङ्बान मुला कि जब येशू ख्रीष्‍टला जीवन, क्‍युइला जीवनरी येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम जोडब तला, जब येशू ख्रीष्‍टला बचन य्‍हाङसे मनन लला, जब येशूला बचन ढन्‍ना, तब य्‍हाङला जीवनरी सफल हासेल मुला। जब य्‍हाङला जीवनरी येशूला बचन तला, य्‍हाङ येशूला बचनरी भ्रला, तब य्‍हाङला जीवनरी चा रोगदे रोसेल मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला शक्तिशाली गेगदे तसेल मुला। आमेन। हालेलुया। अनि 5री पाङ्मुला, यस कारण, 4री पाङ्मुला, दुष्टहरू यस्ता हुँदैनन्, तिनीहरू बतासले उडाएर लैजाने भुस जस्तै हुन्छन्। पापीगदे, नइबा गे लबागदे, य्‍हो लबागदे, आज्‍यबा गे लबागदे, चुह्रङ्बा तसेला आरे। थेनीगदे चा लाबासे फ्‍याङ्‌नासी बोर्बा सुन्‍ना पोलुवा ह्रङ्‌बान तला, पोलुवा ह्रङ्‌बान तला। हालेलुया। है। पोलुवा ह्रङ्‌बान लाबासे फ्‍याङ्सी भ्रबा पोलुवा चा तला, तिनी चुरी म्राङ्ला, दाती रेक्‍सारीन थे माला। दुष्‍टगदेन ओह्रङ् तला। दुष्‍टगदे चा परमेश्‍वरदा विरोध लबागदे, प्रभुला बचन अन्‍सार आभ्रबागदे, चु जम्‍बुलिङरी नइबा गे लबारी कुल्‍बा आम्राङ्बा शक्तिगदे हिन्‍ना, मङमुङला शक्तिला ज्ञानरी भ्रबा म्‍हिगदे हिन्‍ना। थेग्‍यामसे य्‍हाङ फेतोःबा तिनी। हालेलुया। 5री पाङ्मा, यस कारण दुष्‍टहरू न्‍यायको दिनमा टिक्‍ने छैन र पापीहरूले धर्मीहरूको सभामा स्थान पाउने छैन। च्‍यागो चुरी, ओह्रङ्बा नइबा गे लबा म्‍हिगदे, ओह्रङ्बा य्‍हो लबा, म्‍हि साइबा, आज्‍यबा गे लबा म्‍हिगदे चा परमेश्‍वरला निसाफ लबा ग्‍लारी धोमा थेरी टिबारी हामसेला आरे। हालेलुया। थेरी टिबारी हामसेला आरे, थेग्‍याम थेनी थोन्‍सेला मुला। थेग्‍याम थे ना परमेश्‍वरला शक्ति असन, परमेश्‍वरला ठिमग्‍यामसे तना भ्‍याङ्सेला मुला। चुरी प्रभुला बचनरी पाङ्‌मुला। ओह्रङ् पापीगदेसे परमेश्‍वरला धर्मी जन येशूला कासे ख्रुबा म्‍हिगदेला सभारी टिम्‍याङ्सेला आरे भिसी चुरी पाङ्‌बान मुला। हालेलुया। 6 पदरी सुङ्‌बान मुला, किनकि परमप्रभुले धर्मीहरूको मार्गको रक्षा गर्नुहुन्छ। हालेलुया। परमप्रभु परमेश्‍वरसे, परमेश्‍वर आबासे चा थेदा तेन्‍बागदेला ग्‍यामगदे चा सुरक्षित लला, बचब लला, सोजो लसी थान्‍ना। हालेलुया। तर दुष्‍टहरूको मार्ग त्यस्तो हुँदैनन्। तर दुष्‍टगदेला, पापीगदेला, नइबा म्‍हिगदेला ग्‍याम चा नष्‍ट तला भिसी परमेश्‍वरला बचनरी सुङ्मुला, परमेश्‍वर आबासे सुङ्मुला। थे तबाराम तिनी य्‍हाङ तिग तामरी कोल्‍सी चिबान मुला, य्‍हाङसे तिग ताम म्‍हाइबान मुला, थे ताम य्‍हाङसे गोतोःसेल मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन भन्‍दा य्‍हाङ दायाँ बायाँ, दाहिने देब्रे, तोर मार, क्‍यार मार भ्रबान मुला भिसम, तिनी य्‍हाङ होशियार लसी प्रभुला बचन अन्‍सार मनन लइ। परमेश्‍वरला बचनदा खेन्‍गे, परमेश्‍वरला बचनदा ढन्‍गे, बचन अन्‍सार भ्रबारी य्‍हाङ तयार तइ। हालेलुया। चुरी परमेश्‍वरला बचनरी अर्को ताम चा तिग मुला भिसम, परमेश्‍वरला बचनग्‍याम य्‍हाङ थारेङ निला देबा। हालेलुया। य्‍हाङदा तोःबा गिकजेन ताम हिन्‍ना, थे चा येशू ख्रीष्‍ट, येशूला बचन हिन्‍ना। थे बचनग्‍याम य्‍हाङ दाहिने देब्रे भ्रबारी तसेला आरे। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ भेनतन प्रभु येशू परमेश्‍वर, परमेश्‍वरला पवित्र आत्‍मा सुङ्बान मुला। परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला तिनी ह्राङनी चुर च्‍यास्‍युबगदेदा, परमेश्‍वरला बचन सान्‍स्‍युबगदेदा, अनि ङादारीनोन परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला। यहोशू 1ला 7देन 8 पदरी च्‍याजी भिसम चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनरी विश्‍वास लबागदे, परमेश्‍वरला बचन अन्‍सार भ्रबागदेदा परमप्रभु सुङ्बान मुला। है, बलियो र अति साहसी हौ। मेरो दास मोशाले तँलाई आज्ञा गरे अनुसार सबै व्यवस्था पालन गर। हालेलुया। त्यसबाट दाहिनेतिर वा देब्रेतिर नफर्किनु। परमेश्‍वरला बचनग्‍याम बचन ख्‍लासी य्‍हाङ दायाँ बायाँ तोर्सी, मार्सी, क्‍यार्सी, ओर्सी भ्रबारी आतला। आतसेल मुला। हालेलुया। य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन अन्‍सार भ्रतोःबा। य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनरी भ्रतोःबा। चुरी पाङ्‌बान मुला। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन भन्‍दा दायाँ बायाँ आभ्र, तब य्‍हाङ जानिसैनोन सफल तसेल मुला। जानिसैनोन य्‍हाङला गे जस एकदम सम्पन्न तसेल मुला। अनि परमेश्‍वरला बचन है, यहोशूला किताब 1 ला 8 री सुङ्बान मुला परमप्रभुसे। व्यवस्थाको यो पुस्तक तेरो ओठबाट नहटोस्। हालेलुया। प्रभु येशूसे चा तिग सुङ्बा भिसम, ङाला बचन एला सुङग्‍याम खालङनोन आलेउ, सुङरी सदन ढान्‍सी चिउ। तर त्यसमाथि तैँले दिन रात मनन गर, अध्ययन गर, ध्यान गर्नु। त्यसमा लेखेका सबै वचनहरू चाहिँ होसियारी साथ पालन गर्नु। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला, परमप्रभुसे परमेश्‍वरला बचन, स्वर्गला राज्यला व्यवस्थादा एनीगदेसे ढान्‍सी चिउ, दिनमुन खेन्‍गो, अध्ययन लउ, ढन्‍गो, थेथोरी विश्‍वास लउ, थे अन्‍सार भ्रउ। हालेलुया। थे चा दिनमुन थेदा एसे सेम न्‍हङरी ढन्‍गो, मनन लउ भिजा ढन्‍दो भिन य्‍हाङसे। हालेलुया। प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, ङाला ग्‍याम ख्लासी एनी दायाँ बायाँ आनिउ। ङाला बचन ख्लासी एनी ओर्सी चुर्सी आनिउ। हालेलुया। जब परमेश्‍वरला बचनरी दिनमुन य्‍हाङ मनन लला, दिनमुन ढन्‍ना, तब चुरी प्रभुला बचन पाङ्‌मुला, तेरा सबै मार्गहरूमा तैँले उन्नति पाउनेछस्। हालेलुया। र सफलता पाउनेछस्। हालेलुया। जब परमेश्‍वरला बचन अनुसार य्‍हाङ भ्रला, जब परमेश्‍वरला बचनदा य्‍हाङला सेम न्‍हङरी ढन्‍ना, जब सेम न्‍हङरी थान्‍ना नि, थेतबालमा थेह्रङ् लजी भिसम एला ग्‍याम चा सोजो तला। एसे लबारी म्‍हाइबा गेगा जम्‍मान सफल तला। ए भ्रबारी दोबा, भ्रतोःबा ग्‍यामरी जम्‍मान ग्‍लारी ए दोखम्‍ला। हालेलुया। य्‍हाङला आर्थिक, बौद्धिक, आत्मिक, सामाजिक, पारिवारिक जम्‍मान ग्‍यामरी सफल याङ्बारी य्‍हाङ प्रभुला बचन अन्‍सार भ्रतोःबा। हालेलुया। हालेलुया। 9 पदमा तँलाई मेरो आज्ञा यही छ, खुबै बलियो हौ, खुबै साहसी हौ, नडराउ, निराश नहौ, किनकि तँ जहाँ गए तापनि परमप्रभु तेरो परमेश्वर तेरो साथमा हुनेछ। हालेलुया। य्‍हाङला परमप्रभु परमेश्वरसे सुङ्बान मुला, एदा ङाइ चुह्रङ् भिसी कुल्‍ला, ए अझै ताङ्‍गो, अझै आँट लउ, अझै भङसी भ्रउ, बलियो तउ, आलोङ्‍गो, निराश आतउ। हालेलुया। निराश आतउ, आलोङ्‍गो। तिग्‍दा भिसम ए जुन ग्‍लारी निला, थेरी एदेन छ्‌याम एला परमप्रभु परमेश्वर तला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङदेन छ्‌याम य्‍हाङला परमप्रभु परमेश्वर मुला। य्‍हाङ लोङ्‌तोःसेला आरे, य्‍हाङ निराश ततोःबा आरे, य्‍हाङ चिन्ता ततोःबा आरे, य्‍हाङ दुख ङाल चितोःबा आरे। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङला छोन्‍बो परमेश्वर प्रभु येशू ख्रीष्‍ट य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। य्‍हाङला परमेश्‍वरसे पिन्‍बा पवित्र आत्‍मा तिनी य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। हालेलुया, हालेलुया। य्‍हाङला जीवन चा परमेश्‍वरला छ्‌यारी च्‍योल्‍तोःबा। य्‍हाङसे म्‍हाइतोःबा चा प्रभुला बचन हिन्‍ना। य्‍हाङसे फिक्री लतोःबा चा प्रभुला बचन हिन्‍ना। य्‍हाङसे एकदम सेमहेन्‍से तेन्‍तोःबा चा प्रभुला बचन हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङ चु जम्‍बुलिङरी, जम्‍बुलिङला तामरी, जम्‍बुलिङरी मुबा नइबा तामरी य्‍हाङ कोल्‍सी चिबा आहिन। चु आरे, थे आरे, तिग लसे भिबा तामरी य्‍हाङ चिबा समय आरे दारेम। य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला परिवार, य्‍हाङला विश्‍वासदा कोङ्ना लबा बेला हजी। हालेलुया। थेतबालमा चाहिँ परमप्रभु परमेश्‍वरसे सुङ्बान मुला तिनी य्‍हाङ जम्‍मादा, आलोङ्‍गो, अझै आँट लउ। हालेलुया। खुबै बलियो तउ, भङसी चिउ, कोङ्‌सी चिउ, निराश आतउ, आलोङ्‍गो। हालेलुया। य्‍हाङदा सुङ्बान मुला परमप्रभुसे, आलोङ्‍गो, निराश आतउ। दान्‍दे जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम जम्‍मान ग्‍लारी महामारी, सङ्‌गुल, है, तिला स्‍य्‍होरी य्‍हाङसे म्राङ्‌आम्‍जी। ताइवान भिबा देशसे य्‍हुल्‍सारी घ्रेन सङ्‌गुल निबा, थेरी ल्‍हानान दिमगदे फुप्‍बा, म्‍हिगदे सिबा मुला, सिगो। दान्‍दे जापानरीनोन दोःसी घ्रेन सङ्‌गुल, के अरे, सुनामी, स्‍योङग्‍यामला, स्‍योङला लाबा लुङसुर खबान मुला, म्‍हिगदे सिला दारेम होशियार तउ भिबा, है, पाङ्‌बान मुला। चु म्राङ्मा य्‍हाङ लोङ्‌बान निला। विभिन्न ग्‍लारी रोगगदे खबा, अनिकालगदे खबा, सङ्‌गुलगदे निबान मुला। तर चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनरी कोङ्‌तोःबा। हालेलुया। तर चु धुइरी य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला विश्‍वास चा येशूरी थान्‍तोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला विश्‍वास चा दायाँ बायाँ आहिन। परमेश्‍वरला बचन भन्‍दा दायाँ बायाँ जब य्‍हाङ भ्रला नि, य्‍हाङला जीवनरी चु समस्या स्‍याप्‍ला। तिनी य्‍हाङला जीवन चा य्‍हाङला चु बचनसे पाङ्बा अन्‍छार आँट लउ। ङाला एदा कुल्बा ताम चुनोन हिन्ना, ए भङ्गो, ए चा आँट लउ, अझै भङ किन्गो। हालेलुया, आँट किन्गो। हालेलुया। आलोङ्गो, निराशा थातउ। हालेलुया। तिनी प्रभु सुङ्बान मुला। ए जुन ग्लारी निसैनोन एला परमप्रभु परमेश्वर एदेन छ्याम तला भिसी सुङ्बान मुला। हालेलुया। य्हाङला परमप्रभु परमेश्वर य्हाङदेन छ्याम मुला। ङाला परमप्रभु परमेश्वर ङादेन छ्याम मुला। ह्राङला परमप्रभु परमेश्वर ह्राङदेन छ्याम मुला। य्हाङला परमेश्वर य्हाङदेन छ्याम तबा लागिर चा तिनी य्हाङसे ध्यान पिन्तोःबा ताम चा संसारला ताम आहिन, स्वर्गला ताम हिन्ना। हालेलुया। थे ताम चा प्रभुला बचन हिन्ना। हालेलुया। कलस्सीला किताब 3 अध्यायला 1, 2, 3री सुङ्बान मुला, एनीगदेला जीवन चा येशू ख्रीष्टदेन छ्याम सिसी सोबा मुला। थेतबालमा एनी स्वर्गला तामदा, माथिको कुरामा मन लगाओ, यस पृथ्वीमा भएको कुरामा होइन, जहाँ प्रभु येशू ख्रीष्ट हुनुहुन्छ। हालेलुया। तोरला तामदा आशा लउ, थे चा स्वर्गला ताम हिन्ना। जम्बुलिङरी मुबा तामला लागिरी आहिन, संसाररी मुबा तामला लागिरी आहिन, स्वर्गरी मुबा तामला लागिरी विश्वास लउ। हालेलुया। जहाँ प्रभु येशू ख्रीष्टमा तिमीहरूको जीवन लुकाएर राखेको छ। हालेलुया। थे कारणसे लमा तिनी ङाला जीवन ङा आहिन, ङाला जीवन चा येशू म्राङतोः मुला। हालेलुया। ह्राङला जीवन चा येशू म्राङतोः मुला। हालेलुया। य्हाङला गवाही, य्हाङला येशू ख्रीष्टला साक्षी चा य्हाङला जीवनरी ततोःमुला। हालेलुया। हालेलुया। तिनी चु बचनसे य्हाङदा चु उत्साह पिन्बान मुला। परमप्रभु परमेश्वरला बचनग्याम येशू ख्रीष्टसेन चुनोन उत्साह पिन्बान मुला। येशू चुरी सुङ्बान मुला, य्हाङदा, एनीदा तोःबा ताम चा गिक जेन मुला। थे ताम चा मरियमसे दम्बा मुला, मरियमसे याङ्बा मुला। थेग्याम थे ब्यान्सेला आरे। थेतबालमा येशूला बचन चा मरियमसे ङ्यान, येशूला बचन चा तिनी य्हाङ चु जुम सेवारी धन्छ्याबा बेनसे ङ्यान्तोःसेला मुला। चुरी अनलाइनरी च्यास्युबा बेनसे ङ्यान्तोःसेला मुला। ह्राङला जीवन चा येशूरी सुरक्षित थान्तोःसेला मुला। हालेलुया। दारेमाप चा अनिकाल, महामारी, देशान, रुढीगदे जम्मानग्याम य्हाङ सोतोःसेला मुला। हालेलुया। हालेलुया। य्हाङ स्योङला कुनीर सोबा दोङ ह्रङ् लसी जस्तोन लाबा लुङसुर हगै, जस्तोन खरिट्टे हगै य्हाङला बा रेबारी तसेला आरे, रेसेला आरे। तिग्दा भिसम य्हाङला जीवन येशू ख्रीष्टला जीवनरी सुबा मुला। हालेलुया। येशू ख्रीष्टला बचनरी सुबा मुला। थेतबालमा चु बचनग्यामे ह्राङनी तिनी चुनोन उत्साह दोन्ना। ह्राङनी बेनसेन, य्हाङ बेनसेन, य्हाङला विश्वास, य्हाङला आशा, य्हाङला भरोसा प्रभुला बचनरी थान्गे। य्हाङला विश्वास परमेश्वरला बचनदोरी थान्सी प्रभु येशू ख्रीष्टदेन छ्याम गिक तसी य्हाङला जीवन चा सुरक्षित थान्गे। हालेलुया। य्हाङ जो जम्बुलिङला तामरी, जम्बुलिङरी तिनी च्याजी भिसम ल्हानान म्हिगदे है, धन सम्पत्तिरी, जग्गा जमिनरी है, आशा लबा भरोसा लबा मुला। थे कारणसे लमा तिनी य्हाङला जीवन, य्हाङला सेवकाई, य्हाङसे मान्तोःबा, म्राङतोःबा ताम चा येशूला बचन, येशूला सत्य ताम हिन। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हुन्छ, परमेश्वरलाई धेरै धन्यवाद भएको। आजको वचनबाट म यही कुरा भन्न चाहन्छु, हामीलाई, मेरो लागि चाहिने चाहिँ एउटै कुरा छ, मेरो लागि आवश्यकता कुरा चाहिँ एउटै कुरा छ, जो चाहिँ प्रभुको वचन। हालेलुया। त्यो वचन चाहिँ तपाईँ र मैले पालन गर्नुपर्नेछ। त्यस कारणले आज जब तपाईँ र मेरो जीवनमा परमेश्वरको त्यो वचनलाई है रोपिराख्छ, तपाईँ र मेरो जीवन चाहिँ परमेश्वरको वचनसँग जोड्न थाल्छ नि, त्यसपछि अब आउने महामारी, अनिकाल, रुढी कसैले पनि, केहीले पनि छुनेवाला छैन। हालेलुया। म यही उत्साह दिन चाहन्छु आजको वचनबाट। अनि प्रभुले, अन्तिममा परमप्रभुले भन्दै हुनुहुन्छ है, खुबै साहसी हौ, बलियो हौ, नडराउ, निराश नहौ, किनभने तँ जहाँ गए तापनि तेरा परमप्रभु परमेश्वर तेरो साथमा हुनुहुन्छ। हालेलुया। मेरो परमप्रभु परमेश्वर मेरो साथमा हुनुहुन्छ भनेदेखिलाई म किन निराश हुने, किन म चाहिँ डराउने? हालेलुया। अब डराउनु पर्ने छैन। त्यस कारणले प्रिय मण्डली, प्रिय परमेश्वरको जनहरू, आज जतिजनाले फेसबुक लाइभबाट र प्रत्यक्ष जुम सेवाबाट हेरिरहनु भएको छ, तपाईँहरू सबैलाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। आजको वचनबाट म यसो उत्साह दिन चाहन्छु। येशूले भन्नुभयो, तिमीलाई चाहिएको कुरा एउटै छ, जो चाहिँ प्रभुको वचन। हालेलुया। त्यो वचनमा तपाईँले जरा गाड्नुहोस्, त्यो वचनसँग तपाईँ जोड्नुहोस्। हालेलुया। अनि खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुनको लागि तपाईँ येशूसँग जोडिनुहोस्। येशूले भन्नुभयो, जीवनको मूल चाहिँ म नै हो। अनि असल दाखको बोट चाहिँ म नै हो। दाखको बोटसँग तपाईँ जोडिन तयार हुनुपर्छ। त्यसको लागि परमेश्वरको वचन तपाईँले पालन गर्नुपर्ने हुन्छ। हालेलुया। परमेश्वरसे ह्राङनी बेनादन मोलमदन